Jingkapha, tuni date 21 March 2026, Mission India Master of Divinity graduation ni ahin, Pathian in lungsitvin kum thum vingveng Pathian thu kisimna tahsa lhagao a hatlou ni a zong, eini kithupi insung mite zosia, houbung mite haw ahin, Pathian in i tao nau a sang e. Tuni hi graduation ding ahi tan. Loupina, phatna, bonin Pakai Jesu ka hinpi na hi. Pathian houbung mithengte haw taona ahin, Pathian malsomna i mu vin. Pakai in hichi graduation hi ama lenggam natohna le malsomna'n i hinpi ta hen, i phungbuhpi ta hen. Amen. Keima Evangelist S Thangkhulun Baite, Amazing Grace Ministry Asia, chule ka houbung EMPPCI, Eastern Manipur Presbyterian Church of India. Pathian in vangbuh zing hen lang, Pathian loupina hi zing hen. Amen. ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ꯫ All the best. Now the process is going on in Mission India. Graduation day, a beautiful day. God bless this day. Thank you so much. The one who uphold in the prayers. Thank you, brothers. Okay. Okay, Pastor ji. Thank you. Okay. Okay, thank you so much. Heman ji, please look here. Heman ji. Heman. Pastor Heman, please. Yes, out of world. Okay. This is good. Good morning. This is Serge coming from United States. All the pastors coming here, the conference, follow graduation. Thank you. And we'll meet once again in the coming November, the Nagpur convention. We'll invite you. Okay. Thank you for this. Okay. For a memorial. Thank you. Thank you. God bless. Na chihna, lolhinna ei peuh ha chong nung, Jehova Jaire loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite leh na gol leh na paijeng hon song. Tule hiti kipa ni khua i nui gua mo hi. Apat na zo i hin insung ading. Apat na zo i hin khosung ading. Thuti bung som leh gup chang thumna ah na bolna toh. Continue to serve as evangelist. Pedoh zing un, chuti leh na thil guan a bon za. Lolhing ding ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Susanta Suna will continue to serve in pastoral ministry and teaching ministry. Leh na gol leh na paijeng hon song. Tule hiti kipa ni khua i nui gua mo hi. Apat na zo i hin insung ading. Apat na zo i hin khosung ading. Master of Divinity graduates, non-residential, please be seated. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachana zong ama kon zing bou. Hetna chihna, lolhinna ei peuh ha chong nung, Jehova Jaire loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite leh na gol leh na paijeng hon song. Tule hiti kipa ni khua i nui gua mo hi. Apat na zo i hin